फेरि पनि लास्सो फ्याफुल्ला, जयमसी। ह्राङनी दुगु जतिसे चुरी य्हाङदा ङ्यान्सी स्युबान मुला। है, चुनोन घ्रेन ताम हिन्ना, य्हाङ लागिरी खुसीला ताङ्बाला ताम हिन्ना। ह्राङनी दुगुसे ख्रीष्ट येशूदा विश्वास लसै आलसै त्यो सानमीम सान्जी है। ङाइ याखरी ताम पाङ्ला। ह्राङनी दुगुदा परमेश्वरसे ल्हानान माया लबा मुला। हालेलुया। थे माया चा ह्राङनी दुगुसे गोगो भिबान है, चु अनुरोध मुला। हालेलुया। तिग्दा भिसम जम्बुलिङदा परमेश्वरसे ल्हानान माया लबा मुला। हालेलुया। कि जम्बुलिङरी मुबा जम्मान म्हिगदे चा है, जम्मान नाश आतगे भिसी मानमी ह्राङला झा ख्रीष्ट येशूदा है, य्हाङला पापला उद्धार, पापग्याम उद्धार लबाला लागिरी तिनी य्हाङदा ख्रीष्ट येशू दोन्बा मुला। हालेलुया। फेप्गो, तिनीला चु बचन नदुई है, ङाइ ह्राङनी दुगुला लागिरी चु परमेश्वरग्याम है, परमेश्वरला अगुवाईग्याम चुरी ङाइ बचन तयार लसी खबा मुला। ङा ल्हाना समय किन्सेला आरे, ङा छोटो समय चेखेन चुदिरी ङाइ किन्ना। अनि कति समयरी ङाइ नेपालीग्यामनोन पाङ्ला, जो कि पाङ्सी निमा है, फ्याट्ट तिग पाङ्दोबा सेमरी चा खबा, तर पाङ्ना पाङ्ना फ्याट्ट चा आहामा चा जो कि गाह्रो तबाजिम। हालेलुया, तरै पनि ङाइ प्रयास लसेला मुला। चुदिरी य्हाङनी यहोशूला य्हाङ पुस्तक 1 अध्यायरी य्हाङ च्यागे है त। यहोशूला पुस्तक 1 अध्यायग्याम तिनी परमेश्वरसे है यहोशूदा सुङ्बा, यहोशूदा दोन्बा आज्ञा तिग चीम है, थे आज्ञा यहोशूदा चेखेन या, अनि य्हाङनी दुगुदान हिन्ना भिसीमान है, तिनी य्हाङसे चु बचनना चर्चा लसेला मुला। फेप्गो, हामी यो समयमा यहोशूको पुस्तक 1 अध्यायबाट हामी अध्ययन गर्नेछौँ र यहोशूको पुस्तकबाट जसरी परमेश्वरले यहोशूलाई है गर्नुभएको आज्ञा के हो, हामी त्यो कुरालाई हेर्नेछौँ। अनि यो वचनको हामी घोषणा गर्नेछौँ, यो वचनलाई हामी चर्चा गर्नेछौँ। हालेलुया। म यहाँनिर पढ्न चाहन्छु। ङाइ चुरी पढ्लाबारी छ्याइजी, 1 अध्यायहेन्दे य्हाङनी 1 पदहेन्दे य्हाङनी चुरी 9 पददोना मुला है त। चुरी चङ्लै सुङ्बा मुला 1 पदरी, परमप्रभुका दास मोशाको मृत्युपछि मोशाका सहायक नूनका छोरा यहोशूलाई परमप्रभुले यसो भन्नुभयो, मेरो दास मोशा मर्‍यो, यसकारण उठ्, तँ यी सबै मानिसहरूलाई लिएर यर्दन पारि मैले इस्राएलीहरूलाई दिन आँटेको देशमा जा। मैले मोशालाई प्रतिज्ञा गरेझैँ तेरा पैतालाले कुल्चिने सबै जग्गा म तँलाई दिनेछु। मरुभूमिदेखि लेबनानसम्म लिएर महानदी अर्थात् युफ्रेटिस नदीदेखि हित्तीहरूको जम्मै देश, पश्चिमतिर महासागरसम्मै तिमीहरूको सिमाना हुनेछ। तेरो जीवनभरि तेरो सामुन्ने कोही मानिस खडा हुन सक्ने छैन। जसरी म मोशासँग रहेँ, त्यसरी नै म तँसँग रहनेछु। म तँलाई छोड्ने छैन अनि तँलाई त्याग्ने छैन। बलियो र खुब साहसी बन्, किनकि मैले तिनीहरूका पितापुर्खालाई दिन्छु भनी प्रतिज्ञा गरेको देश तिनीहरूको अधिकारमा तैँले तिनीहरूलाई अगुवाई गर्नेछस्। बलियो र अति साहसी हो। मेरो दास मोशाले तँलाई आज्ञा गरेअनुसार सबै व्यवस्था पालन गर्। त्यसबाट दाहिनेतिर वा देब्रेतिर नफर्कनु, र तँ जहीँ गए पनि सफलता पाउनेछस्। व्यवस्थाको यो पुस्तक तेरो ओठबाट नहटोस्, तर त्यसमाथि तैँले दिनरात ध्यान गर्नु, अनि त्यसमा लेखिएका सबै कुरा होसियारीसाथ पालन गर्नु, र तेरा सबै मार्गहरूमा तैँले उन्नति गर्नेछस् र सफलता पाउनेछस्। तँलाई मेरो आज्ञा छ, बलियो र खुबै साहसी हो। नडरा, निराश नहो, किनकि तँ जहाँ गए पनि परमप्रभु तेरा परमेश्वर तेरो साथमा हुनुहुनेछ। आमेन। हालेलुया। यो वचन पढाइबाट है परमेश्वरको स्तुति होस्। य्हाङनी जम्मा दुगुदा मोलम तगै। हालेलुया। चुरी य्हाङसे यहोशूदा बोलावट, यहोशूदा परमेश्वरग्याम याङ्बा आज्ञादा य्हाङसे चुरी म्राङ्बा मुला। जुन आज्ञा चा है, चु मरुभूमिला है यात्रा, 40 वर्षला यात्राला गुङरी जब मोशाला मृत्यु तजी, मोशा जब मरे, यो समयमा मोशाला मृत्यु जब, मोशा जब सिजी, तब परमेश्वरसे है यहोशूदा आज्ञा लबा मुला चुरी दारेम। है, चु धुइरी य्हाङसे खेन्गे हो भिसम, है, चु धुइरी य्हाङसे ज्यना लसी चु बचनदा गहिरोरी च्यागे हो भिसम, चु धुइरी सायद यहोशू, है, याखर गे यहोशू चा नूनना कोला हिन्ना, है, जुन चा परमेश्वरला सहायक, सरी, मोशाला सहायक भिसीमान चुरी य्हाङसे बचनरी म्राङ्बा मुला। तर चु धुइरी मोशा सिबा धुइरी, है, यहोशू अनि जम्मान जम्मान इस्राएलीला म्हिदुगुगदे चा सायद चु धुइरी निराश तसीमान चिबा मुला तला, है, थे धुइरी। साँच्‍चै नै य्‍हाङला अगुवा मोशा मी सिजी, तर य्‍हाङनी खाह्रङ् लसी मान नितोःबा? जुन परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लबा मुला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍ना भिबा देशमी पारी मुला, तर य्‍हाङनी थेरी खाह्रङ् लसी निला? है, य्‍हाङनी थेरी खाह्रङ् लसी धोखम्‍ला? है, य्‍हाङसे लडाइँगदे थोरी खाह्रङ् लसी ढाखम्‍ला भिसी मान ल्‍हानान चिन्ता तबानोन मुला तला थे धुइरी। है, साँच्‍चै नै थे धुइरी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरसे चुरी, है, नूनना कोला यहोशूदा चुरी ङ्‌योइसी मान परमेश्‍वरसे आज्ञा लबा मुला। है, य्‍हाङसे सुरुरीन पाङ्बा मुला कि चुरी 2 पदरी पाङ्बा मुला, ङाला दास, है, मोशा चा सिसी जिन्‍बा मुला। है, थेतबासेलमा ए रेःगो, है, ए चा चु जम्‍मान म्‍हिगदेदा भोर्सी मान मी ङाइ, है, क्‍यार्से यर्दन क्‍याम्‍सङ, है, जुन ङाइ इस्राएलीगदेदा पिन्‍ना भिसी मान प्रतिज्ञा लबा मुबा, ङाइ कबुल लबा मुला, है, ङाइ कबुल लबा मुला, थे देशरी जम्‍मान म्‍हिगदेदा भोर्सी मान मी अगुवाई लबाला लागिरी, थेनीदुगुदा डोर्‍याप लबाला लागिरी ए चा रेःसी मान निउ, तयार तउ भिसी मान चुरी परमेश्‍वरला बचन यहोशू मुबा ग्‍लारी परमेश्‍वरसे सुङ्जी, परमेश्‍वरसे आज्ञा लजी। हालेलुया। साँच्‍चै नै य्‍हाङसे यहोशूदा च्‍याग्‍यो भिसम, यहोशू चा साँच्‍चै नै 40 वर्षला जुन थे मरुभूमिला यात्रारीनोन, है, साँच्‍चै नै मोशादेन छ्‌याम सहायक तसी मान मी, है, मोशादेन छ्‌याम छ्‌यामनोन भ्रबा मुबा हो। य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम, चु यहोशू चा साँच्‍चै नै पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हि मुबा हिन्‍ना। हालेलुया। साँच्‍चै नै मोशाला याखर कि, भनौँ न, सहायकला रूपरी, है, जम्‍मान दुगुदा डोर्‍याप लबाला लागिरी नियुक्त तबा म्‍हि मुबा हिन्‍ना। य्‍हाङसे गन्‍तीला पुस्तकरी च्‍याजी हो भिसम चु जम्‍मान तामदा अझै पनि ज्‍यना लसी याङ्सेला मुला, है। साँच्‍चै नै चु य्‍हाङसे भर्खरन चुरी यहोशूदा परमेश्‍वरला आज्ञा भिबा चु वचनदा य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम चुरी चा परमेश्‍वरसे, है, साँच्‍चै नै थेनीदुगुदा याखर कि परमेश्‍वरसे पिन्‍ना भिसी मान सुङ्बा, है, प्रतिज्ञा लबा देशरी, प्रतिज्ञा लबा थे याखर कि भूमिरी, प्रतिज्ञा लबा य्‍हुलरी, है, जम्‍मान म्‍हिगदेदा अगुवाई लबाला लागिरी चुरी परमेश्‍वरसे यहोशूदा ङ्‌योइसी मान स्‍युबा मुला चुरी। चु य्‍हाङसे दोगन चुरी च्‍यास्‍युजी, म्राङ्स्‍युजी। साँच्‍चै नै यहोशूला अर्थ चा तिग तला हो भिसम, साँच्‍चै नै परमप्रभु चा उद्धारक हिन्‍ना भिबा तला। अर्गुनोन तिग तला हो भिसम, परमप्रभुसे य्‍हाङदा बचब लस्‍युला भिबा अर्थ लगब तबा मुला। हालेलुया। साँच्‍चै नै य्‍हाङसे चुरी 1 पदहेन्‍ते 9 पदरी य्‍हाङसे च्‍याबान मुला चुरी। साँच्‍चै नै यहोशूदा चुरी चा य्‍हाङसे प्रतिज्ञानोन दोन्‍बा मुला, प्रभुसे चुरी, परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञानोन दोन्‍बा मुला। अनि साँच्‍चै नै चुरी आज्ञानोन दोन्‍बा मुला चुरी। य्‍हाङसे चुरी आज्ञा कति, है, कतिवटा आज्ञा याङ्बा मुला भिसम चुरी य्‍हाङसे गोर सोमधोना आज्ञा चुरी मुला। अनि थे आज्ञानोरीनोन परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञानोन सुङ्बा मुला। जुन आज्ञा परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला, थे आज्ञानोरीनोन ङाइ एदा साथ पिन्‍ना, ङाइ चा एनीदुगुदा पिन्‍ना भिसी मान प्रतिज्ञा लबा मुला। थे प्रतिज्ञा तिनी यहोशूदा परमेश्‍वरसे दोन्‍बा मुला। हालेलुया। अनि साँच्‍चै नै य्‍हाङसे चुरी च्‍याग्‍यो भिसम, है, परमेश्‍वरला म्‍हि दुगुदा, अर्थात् चुरी इस्राएली जाति दुगुदा, है, याखर कि प्रतिज्ञाला भूमिरी, प्रतिज्ञाला य्‍हुलरी डोर्‍याप लबाला लागिरी, ओच्‍छे, है, थेनीदुगु थोरी खबा जम्‍मान शत्रुगदे थोरी, है, याखर कि विजय ढाना लबाला लागिरी, है, साँच्‍चै नै चुरी यहोशू चा याखर कि तिग मुला, याखर कि प्रतिनिधि मुला चुरी, है, यहोशू चा। परमेश्‍वरसे यहोशूदा याखर कि खडा लबा मुला चुरी, कि साँच्‍चै नै जम्‍मान म्‍हिदुगुदा याखर कि परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लसी जिन्‍बा जुन य्‍हुल मुबा, थे य्‍हुलरी भोर्बाला लागिरी याखर कि प्रतिनिधित्व, है, याखर कि चुरी चा यहोशूदा परमेश्‍वरसे स्‍होबा मुला। जुन चा चुरी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम, है, साँच्‍चै नै चुरी 3 पदरी तिग पाङ्बा मुला भिसम, "मैले मोशालाई प्रतिज्ञा गरेझैँ तेरा पैतालाले कुल्चिने सबै जग्गा म तँलाई दिनेछु" भिसी मान चुरी याखर कि प्रतिज्ञा चुरी दाबीनोन परमेश्‍वरसे यहोशूदानोन लबा मुबा हो। जुन प्रतिज्ञा चा मोशादानोन लबा मुबा हो भिसम चुरी यहोशूदादान परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लबा मुला है। "मरुभूमिदेखि लेबनानसम्म लिएर महानदी अर्थात् युफ्रेटिस नदीदेखि हित्तीहरूको जम्मै देश पश्चिमतिर महासागरसम्मै तिमीहरूको सिमाना हुनेछ" भिसी मान चुरी पाङ्बा मुला। अनि 5 पदरी इन्ट्रेस्टिङ कुरा तिग मुला भिसम, "तेरो जीवनभरि तेरो सामुन्ने कोही मानिस खडा हुन सक्ने छैन। जसरी म मोशासँग रहेँ, त्यसरी नै म तँसित रहनेछु।" हालेलुया। अनि साँच्चै नै चुरी परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लबा मुबा, है, यहोशूदा। परमेश्‍वर चा मोशादेन छ्‌याम छ्‌यामनोन तबा मुबा हो। परमेश्‍वरसे इस्राएली दुगुदानोन जुन यात्रा मुबा, 40 वर्षला यात्रा, थे धुइरी परमेश्‍वरला ह्राङला उपस्थितिरी, है, साँच्चै नै थेनीदुगुदा छ्‌याम छ्‌यामनोन डोर्‍याप लबा मुबा हो, है। जुन डोर्‍याप लबा चा य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला गन्‍तीला पुस्तकरी, प्रस्थानला पुस्तकरी च्‍याग्‍यो भिसम, है, साँच्चै नै जुन चा मिश्र य्‍हुलग्‍याम फेसी भबा धुइरी परमेश्‍वरसे खाह्रङ् लसी थेनीदुगुदा वास्‍ता लबा मुबा, खाह्रङ् लसी ह्राङला उदेकला गेगदे उन्बा मुबा भिबा ताम ह्राङनीदानोन था मुला। हालेलुया। तिनी चु थे ताम चुरी यहोशूदानोन है, साँच्चै नै परमेश्वरसे सुङ्बा मुला है। मोशादा है, जसरी ङाइ खाह्रङ् लसीमान है, चुरी मोशादेन छ्याम छ्याम ङा है, मोशादा ङाइ ह्रो लबा मुबा भिसम एदानोन दारेम ङाइ ह्रो लला, एदेन छ्याम ङा तला भिसीमान चुरी यहोशूदा परमेश्वरसे सुङ्बा मुला कि जुन चुरी परमेश्वरसे तिग सुङ्बा मुला भिसम, ङा एदा खाइमै ख्लासेला आरे ङाइ है, अनि ङाइ खाइमैनोन त्यागब लसेला आरे। आलोङ्गो है, ङाइ पिन्ना भिसीमान प्रतिज्ञा लबा य्हुलरी एनी राज्य लबाला लागिरी, थे य्हुलरी एनी दोबाला लागिरी ङाइ एनी दुगुदान ह्रो लला भिसीमान चुरी सुङ्बा मुला। हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्वरसे चुरी ल्हानान ज्यबा ताम तिग सुङ्बा मुला भिसम, खाइमैनोन ङाइ एन्दा त्यागब लसेला आरे, खाइमै ङाइ एन्दा ख्लासेला आरे। है, जम्मान दुगुसे जम्बुलिङरी मुबा जम्मान म्हि दुगुसे य्हाङदा तिनी ख्लाबारी खम्ला है। जम्मान दुगुसे य्हाङदा धोका लबारी खम्ला है। जम्मान भन्दा ल्हानान प्यारो म्हि भिसीमान ह्राङसे म्हन्बा मुला तला। खालै म्हि दुगु ह्राङला सेमरी मुल तला। है, जम्मान भन्दा है, प्यारो भिसीमान म्हन्बा मुल तला। तर तिनी एक दिन थे म्हिसेनोन य्हाङनी दुगुदा ह्राङदा है, ङादा य्हाङनी जम्मान दुगुदा ख्लाबारी खम्ला। तर परमेश्वरसे जुन वचन चुरी सुङ्बा मुला है, खाइमैनोन ङाइ एन्दा ख्लासेला आरे, ओच्छे ङाइ खाइमैनोन एन्दा त्यागब लसेला आरे भिसीमान सुङ्बा मुला। चु परमेश्वरला गाते ज्यबा प्रतिज्ञा हिन्ना। हालेलुया। अनि साँच्चै नै जुन वचन चुरी सुङ्बा मुला, साँच्चै नै परमेश्वरसे हो, तिनी य्हाङनी दुगुदा खाइमैनोन म्लेआखम है। परमेश्वरला याला छापरी है, हत्केलारी य्हाङदा खोबाप लसीमान थान्बा मुला। हालेलुया। एफिसीला य्हाङ 1 अध्यायला, हैन, 3 पदरी च्याग्यो भिसम स्वर्गीय स्थानहरूमा है, ख्रीष्टसँगै बसालिएका येशू ख्रीष्टला आशिषगदे थोरी य्हाङदा बसालाप लसी जिन्बा मुबा हिन्ना। हालेलुया। परमेश्वरसे चु वचन सुङ्बा मुला। चुरी य्हाङसे नम्बर 1री च्याग्यो भिसम यर्दन नदी भन्दा क्यार्से क्याम्सङ है, इस्राएलीगदेदा पिन्बारी छ्याइगे लबा देशरी चा निउ भिसीमान चुरी याखर कि आज्ञा चुरी सुङ्बा मुला है। साँच्चै नै चुरी चु आज्ञादा य्हाङसे खाह्रङ् लसी घोबारी खम्ला भिसम है, तिनी मरुभूमिरी इस्राएलीगदेला है, जस्तो थेनी दुगुदा मरुभूमिला यात्रा लबिल्ली खाह्रङ्बा अनुभव तबा मुल तला है। थेन्सेन थे धुइरी खाह्रङ्बा अनुभव तबा मुबा? य्हाङसे च्यागे भिसम य्हाङसे है, प्रस्थानहेन्से य्हाङसे गन्तीधोना च्याजी भिसम ल्हानान तामगदे थेरी मुला है। अनि साँच्चै नै कनान देशरी थेनीगदे है, दारेम प्रवेश तइ लबा धुइरी है, अनि साँच्चै नै ढाबारीनोन थेनी दुगुदा परमेश्वरसे ह्रो लला भिसीमान चुरी प्रतिज्ञा लबा मुला। हालेलुया। जुन प्रतिज्ञा चा तिग हिन्ना? नम्बर 1री ङाइ एनी दुगुदा पिन्ना भिबा देश एन्दा निउ, अनि थे एन्दा ङाइ पिन्सेला मुला। एसे जहाँ जहाँ ग्लुरी, जहाँ जहाँ, हैन, एला काङसे न्हेला, जम्मान जम्मान थे य्हुलगदे चा एला तला भिसीमान पाङ्बा मुला है। ङा एदेन छ्याम तला भिसीमान तिनी सुङ्बा मुला। परमेश्वरसे प्रतिज्ञाला य्हुल ओच्छे है, थे य्हुल फिरी अनि परमेश्वरला म्हिगदेग्याम है, अनि साँच्चै नै जुन याखर कि ढाबाला गे मुला, थे चा याखर कि य्हाङसे च्याग्यो भिसम, विश्वासीगदेलाएनोन है, दाते य्हाङसे चु दाते वर्तमान धुइरी समयरी च्याग्यो भिसम, विश्वासीगदेसे येशू ख्रीष्टरी है, याखर कि आत्मिक, याखर कि उत्तराधिकार भिला है, याखर कि उद्धारला याखर कि प्रतिनिधित्व य्हाङसे लला भिबा ताम य्हाङसे था याङ्ला। जुन चुरी यहोशूसे है, जुन परमेश्वरसे प्रतिज्ञा लबा ताम मुला, थेरी चा ढासीमानमी, विजय लसीमानमी, थेरी दोबारी है, जुन य्हाङसे चु 3 अध्यायहेन्दे, 2 अध्यायहेन्दे च्यागे भिसम थेरी, थेनी चा यरूशलेमरी थेन्से कब्जा लबा ताम मुला, जुन चा थेन्से ढाला है। तर य्हाङले वर्तमान समयरी च्यागे भिसम तिनी ख्रीष्ट येशूग्यामनोन य्हाङदा ख्रीष्ट येशूरी है, य्हाङसे याङ्बा ख्रीष्ट येशूरी याङ्बा उद्धार, ओच्छे य्हाङसे ख्रीष्ट येशूरी याङ्बा थार्बा है, जुन ताम चा य्हाङसे थेरी याखर कि चित्रण लखम्ला थे तामदा। आमेन। अनि साँच्चै नै चुरी य्हाङसे वचनरी च्याबा तामदा चा विश्वासीगदे चा ङाच्छाहेन्सेन है, याखर कि उद्धार चा याङ्सी जिन्बा मुला। जुन अर्थ चा य्हाङसे दोगन पाङ्जिन्जी ङाइ है, एफिसी 1 अध्यायला 3 पदरी क्यार च्यागे हो भिसम य्हाङसे स्वर्गीय स्थानहरूरी है, येशू ख्रीष्टरी चा य्हाङ चा बसालब लसैनोन तापनि, तर य्हाङनी दुगुसे य्हाङला याखर कि लिच्छाधोना अन्तिम याखर कि उद्धार अर्थात् थार्बा, हैन? य्हाङला अनन्त विश्रामरी है, अनन्त विश्राम चाहिँ य्हाङसे प्राप्ति, हैन, सुनिश्चित लबाला लागिरी है, याखर कि विश्वासला लडाइँ चाहिँ य्हाङसे लसिन टिदोला भिबा तामएनोन य्हाङसे चु तिनीला वचनग्याम था याङ्ला। विश्वासला युद्ध, जसरी सुङ्बा मुला, जसरी चुरी य्हाङसे च्यागे होसम कनान देशरी चा थेनी दुगुसे प्राप्त लबा है, साँच्चै नै उद्धार अनि थेनी दुगुसे प्राप्त लबा विजयला जीवनग्यामरी चा तिनीनोन य्हाङसे चु जम्बुलिङरी मुब्देरी आत्मिक युद्ध तेन छ्याम विजय चा य्हाङसे याङ्बाला लागिरी है, याखर कि युद्धदा चा य्हाङसे लसी चिबान मुला चु ल्हुइरी है, याखर कि युद्ध चा तिग हो भिसम आत्मिक युद्ध। य्हाङसे एफिसी 6 अध्यायरी च्यागे भिसम थेरी आत्मिक युद्धला बारेरी थेरी सुङ्बा मुला। खाह्रङ् लसी य्‍हाङसे युद्ध लसे भिबा तामगदे थेरी मुला। आमेन। साँच्चै नै चुरी परमेश्‍वरसे चुरी, है, जुन य्‍हुल ङाइ एनीदुगुदा पिन्‍ना, थे य्‍हुलरी निबाला लागिरी प्रतिज्ञा लबा मुला। थे प्रतिज्ञा लबाला, थे य्‍हुलरी निबाला लागिरी चा, है, युद्ध लदो मुला। थेरी खाह्रङ् लसी ढादोला भिबानोन निराश तबा मुल्‍दाला थेरी म्‍हिदुगु आतेब्‍नोन तबा मुल्‍दाला थे धुइरी। तर परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला, है, ङा चा एदेन छ्‌याम तला, ङाइ एन्‍दा खाइमै म्‍लेसेला आरे, खाइमैनोन ङाइ छोडब लसेला आरे भिसीमान चुरी सुङ्बा मुला। आमेन। अनि साँच्चै नै चुरी याखरकी अर्को दोस्रो आज्ञा चा तिग मुला भिसम, बलियो र खुब साहसी बन भिसीमान सुङ्बा मुला। चुरी 6 पदरी तिग सुङ्बा मुला, एनी चा कोङ्बादेन ल्‍हानान साहसी तबा साहसी दोगो, है, आलोङ्गो। तिग्‍दा भिसम ङाइ एनीदुगुला पिता पुर्खागदेदेन छ्‌याम कबुल लबा ताम पिन्‍ना भिसीमान, है, कबुल लबा मुबा। तर थे देशरी एनीगदेसे चा तिग लम्‍याङ्ला? अधिकार लम्‍याङ्ला, है। थे देशरी अधिकार लबाला लागिरी ङाइ एदा अगुवाई लबान मुला, ङाइ एदा अगुवाई लसेला मुला भिसीमान चुरी यहोशूदा सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा दाबेनोन सुङ्जी, है, बलियो र साहसी हौ। हालेलुया। ल्‍हानान साहसी, ल्‍हानान कोङ्बा म्‍हि दोगो, है, आलोङ्गो। ल्‍हानान ल्‍हानान थेरी अब्स्ट्याकलला समयगदे, परिस्थितिगदे, ल्‍हानान ल्‍हानान सिचुएसन थेरी क्रिएट तबा मुल्‍दाला थे धुइरी, है। तेन्‍जी ल्‍हानान ल्‍हानान थेरी चिन्ता किन्‍बा मुल्‍दाला, निराश तबा मुल्‍दाला थे धुइरी यहोशू, है। चुह्रङ्बा तोडला म्‍हिगदेदा ङाइ खाह्रङ् लसीमान अगुवाई लसीमान भोर्सेला मुला, है। तर परमेश्‍वरसे सुङ्जी, है, थे अगुवाई लबाला लागिरी चा एसे आहिन, तर ङाइनोन एदा ह्रो लसेला मुला, ङानोन एदेन छ्‌याम तसेला मुला भिसीमान तिनी परमेश्‍वरसे, है, थेरी यहोशूदा सुङ्बा मुला। तिनी य्‍हाङला ल्‍हुइरीनोन थेह्रङ्बान खाल्‍ला परिस्थिति ल्‍हानान ल्‍हानान तखम्‍ला, है। थेह्रङ्बा परिस्थिति तबा धुइरी के य्‍हाङनी, है, निराश तसीमान चिके? तिग, है, परमेश्‍वरसे सुङ्बा प्रतिज्ञादा म्‍लेसीमान मी य्‍हाङनी, है, जीवनरी तिलैनोन आसन आरेबा चीम भिसीमान य्‍हाङनी आसन आरेबा म्‍हिगदे ह्रङ् लसीमान सोसी चिके? तर ख्रीष्‍ट येशूला बचनसे सुङ्बा मुला, एनीदुगु आसन आरेबा म्‍हि ह्रङ् लसीमान, है, सोसी आचिउ, तर आशा मुबा म्‍हिगदे ह्रङ् लसीमान सोसी चिउ भिसीमान तिनी बचनसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। अनि साँच्‍चै नै थे धुइरीनोन परमेश्‍वरसे य्‍हाङनीदुगुदानोन तिनी परमेश्‍वरला बचनसे सुङ्बा ह्रङ्नोन य्‍हाङदा खाइमै म्‍लेसेला आरे, य्‍हाङदा खाइमैनोन छोडाब लसेला आरे। तर परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम सदन सदन तबा मुला। हालेलुया। कि परमेश्‍वर सदन तबा भिबा चा चु धुइरी मी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम परमेश्‍वरला प्रेजेन्स, परमेश्‍वरला उपस्थिति चा इस्राएली थोरी जेखेन थेनी फिरी जेखेन तबा मुबा, है। कि थेसुदाएनोन परमेश्‍वर याखरी महिमाला बादलडी जेखेन खबा मुबा परमेश्‍वर। कि जम्‍मान इस्राएलीदुगुसे थेन्‍से म्राङ्‌गै म्राङ्सीमान मी, है, ह्राङला स्‍यालसे म्राङ्ना लसीमान मी परमेश्‍वर फेप्‍खबा आरेबा मुबा। तर नयाँ कराररी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम परमेश्‍वर य्‍हाङला गुङरी फेप्‍खबा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वर य्‍हाङला सेम न्‍हङरी बास लबा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला आत्‍मा य्‍हाङला गुङरी बास लबा मुला। हालेलुया। चुदिरिम यहोशूदा तिग सुङ्जी, ङा एदेन छ्‌याम तसेला मुला। तर दान्‍दे य्‍हाङ च्‍याग्‍यो भिसम साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला आत्‍मा दान्‍दे य्‍हाङला गुङरी, य्‍हाङला सेम न्‍हङरी बास तसी जिन्‍बा मुला। थे बास तसी जिन्‍बासे लमा य्‍हाङला ल्‍हुइरी साँच्‍चै नै जम्‍मान जम्‍मान खाल्‍ला दुःख, कष्ट, सङ्कष्ट, अनेक कुरा तसेनोन तापनि साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङदा ढाना लबाला लागिरी, आत्‍मिक युद्ध लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा साँच्‍चै नै अगुवाई लबान मुला। हालेलुया। चु तामदा चा य्‍हाङसे म्‍लेःला आते। साँच्‍चै नै कति ज्‍यबा ताम मुला, है। य्‍हाङसे एफिसी 6 अध्यायरी च्‍याग्‍यो भिसम चुरी तिग सुङ्बा मुला? एफिसी 6 अध्यायला 10, य्‍हाङसे 10हेन्‍दे च्‍याग्‍यो भिसम चुरी परमेश्‍वरला हात हतियारगदे किन्गो, किन्गो एन्‍से जुन आत्‍माला तरवार, है। साँच्‍चै नै नम्‍बर 1 य्‍हाङ च्‍याग्‍यो भिसम चुरी, है, 14 पदिन च्‍याइ भिसम, "यसकारण आफ्ना कम्मर सत्यले कसेर धार्मिकताको छाती पाता लाएर खडा हौ र खुट्टामा मिलापको सुसमाचारका जुत्ता लाएर तयार हौ। साथै विश्वासको ढाल उठाऊ, जसबाट तिमीहरू दुष्टका सबै अग्निबाण निभाउन सक्नेछौ। मुक्तिको टोप लगाऊ र पवित्र आत्माको तरवार लेऊ, जो चाहिँ परमेश्‍वरको वचन हो।" हालेलुया। साँच्‍चै नै चुदुगु चा य्‍हाङला याखरी विश्वासला सुरक्षा आत्मिक लडाइँ लबाला लागिरी हतियारगदे हिन्‍ना। अनि साँच्‍चै नै चुरीनोन परमेश्‍वरसे यहोशूदा चु सुङ्बा मुला, है, एसे सफलता प्राप्त लबाला लागिरी चा तिगै ताम लतोःबा मुला। थे ताम चा तिग? चुरी तिग भिबा मुला? य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम चुरी चनली पाङ्बा मुला, "बलियो र अति साहसी हो, मेरो दास मोशाले तँलाई आज्ञा गरे अनुसार सबै व्यवस्था पालन गर।" नम्बर 1री चा तिग मुला? परमेश्‍वरसे जुन मोशादा व्यवस्थारी आज्ञा दुगु दोन्‍बा मुबा, जुन व्यवस्था भिसी मान य्‍हाङसे पाँचवटा, हैन, पुस्तकदा य्‍हाङसे ङोसेबा मुला। थे ताम चा, थे व्यवस्था चा पालन लउ है। मोशासे एदा आज्ञा लबा अन्‍सार थे ताम चा पहिला प्राथमिकरी पालन लउ। अर्थात् परमेश्‍वरला वचनदा सान्‍गो, परमेश्‍वरला वचनदा विश्‍वास लउ, पालन लउ। थे परमेश्‍वरला वचनग्‍याम एस्‍सो। न अर्को कुरा चुरी तिग मुला भिसम, "त्यसबाट दाहिनेतिर वा देब्रेतिर नफर्कनु र तँ जहीँ गए पनि सफलता पाउनेछस्।" आमेन। हालेलुया। अझै पनि चुरी तिग सुङ्बा मुला भिसम, "व्यवस्थाको यो पुस्तक तेरो ओठबाट नहटोस्, तर त्यसमाथि तैँले दिनरात ध्यान गर्नु, अनि त्यसमा लेखिएका सबै कुरा होसियारी साथ पालन गर्नु र तेरा सबै मार्गहरूमा तैँले उन्नति गर्नेछस् र सफलता पाउनेछस्।" हालेलुया। आमेन। अनि साँच्चै नै तिनी चु वचनग्‍याम य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम सफलता याङ्बाला लागिरी, उन्नति याङ्बाला लागिरी तिनी चुरी परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम तिगै मुला है। य्‍हाङनी साँच्चै नै सफलता याङ्बाला लागिरी, उन्नति याङ्बाला लागिरी य्‍हाङला ल्‍हुइरी कति समयरी य्‍हाङनी है ह्राङनोन भनौँ न, य्‍हाङला क्षमता, य्‍हाङला विचार, य्‍हाङला बुद्धि, य्‍हाङसे लसेबा सिपगदेग्‍याम, ओ, ङाइ लखम्ला मले, ङाइ चुह्रङ् लसम ङा ल्‍हानान ङाइ ओजा सफलता याङ्ला, ङाइ उन्नति याङ्ला भिबा ज्ञानगदे, अनुभवगदे य्‍हाङदेन छ्‌याम तसैनोन तापनि, तर परमेश्‍वरग्‍याम थे आतजी भिसम थे तिगैनोन आहिन। है। तर थेभन्दा पहिलो स्टेप, पहिलो प्राथमिकता चा तिग चुरी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला, जुन परमेश्‍वरसे दोन्‍बा वचन मुला, जुन व्यवस्था मुला, थेग्‍यामनोन एस्‍सो, थेग्‍यामनोन य्‍हाङ भ्रउ, भिसी मान चुरी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला। जुन आज्ञा मुला, जुन व्यवस्था मुला, थेदा एसे नम्बर 1री पालन लतोःला। है, तिनी येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा बचन दुगुदा य्‍हाङसे पालन लतोःबा मुला। जुन य्‍हाङला यारी मुला चु परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला प्रेरणाग्‍याम भ्रिबा चु पुस्तक मुला, बाइबल मुला, पवित्र बाइबल। अनि चु बचन तिनी य्‍हाङला लागिरी गेङ हिन्‍ना। हालेलुया। अनि साँच्चै नै जिउँदो गेङ चा, छोन्‍बो गेङ चा ख्रीष्‍ट येशून हिन्‍ना। है, यूहन्‍ना 1 अध्यायला 1री च्‍यागे भिसम आदिरी, सुरुरी बचन परमेश्‍वर मुबा, परमेश्‍वरनोन तिग मुबा? बचन मुबा। थे बचन चा तिग तजी? देह तारी, अर्थात् थे बचननोन म्‍हि केसी मानमी, जो चा ख्रीष्‍ट येशू हिन्‍ना। थे ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ सोउ। ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी सोसी मान चिउ। ख्रीष्‍ट येशूरी जडा गाडा लसी मानमी चिउ भिबा ताम हिन्‍ना चु। हालेलुया। ओच्‍छे तिग मुला? थे व्यवस्थाग्‍याम दाहिने वा देब्रेतिर नलाग, नफर्कनु। है, चुरी यहोशूदा परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला, "र तँ जहीँ गए पनि सफलता पाउनेछस्।" तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा वचनरी य्‍हाङनी दृढता साथ थेदा एक्सेप्ट लसी मानमी, थेदा य्‍हाङसे विश्‍वास लसी मानमी, ग्रहण लसी मानमी, य्‍हाङनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला स्टेप, य्‍हाङ फरवार्ड भिला नि, होइन? य्‍हाङ चा अगाडि बढब तज्‍यो भिसम सफलतादेन उन्नति अटोमेटिकली थेरी तला। है, य्‍हाङसे म्‍हाइ आदो सफलता, य्‍हाङसे उन्नति म्‍हाइ आदो, म्‍हाइसी चि आदो। है, ङाइ खाह्रङ् लसी सफलता याङ्ला, ङाइ खाह्रङ् लसी उन्नति लला भिसी म्‍हाइ आदो। तर ख्रीष्‍ट येशूरी एदेन छ्‌याम ङा, ह्राङदेन छ्‌याम ङा, य्‍हाङनी जम्‍मान सोजी हो भिसम, साँच्‍चै नै थेरी उन्नतिदेन छ्‌याम प्रगति, सफलता अटोमेटिकली परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा बासेला मुला, बाखम्‍ला। तिग्‍दा भिसम चुरी यहोशूदानोन परमेश्‍वरसे थेह्रङ्बा लबा मुबा हो। है, साँच्‍चै नै परमेश्‍वरसे पिन्‍ना भिसी मान जुन कबुल लबा, प्रतिज्ञा लबा य्‍हुल मुबा, थे य्‍हुलला लागिरी, है, साँच्‍चै नै चुरी थे य्‍हुलले निबाला लागिरी चा चुरी तिगैनोन स्टेपगदे परमेश्‍वरसे चुरी इस्राएली जातिदा अगुवाई लबाला लागिरी यहोशूदा दोन्‍बा मुला। है, साँच्‍चै नै अर्गुनोन तिग सुङ्बा मुला भिसम व्यवस्थाला जुन पुस्तक मुबा, थे पुस्तक चा एला सुङग्‍याम खाइमैनोन हटब आतगै। है, तर थे थोरी ए तिन मुननोन ध्यान लउ, ओच्‍छे थेरी भ्रितेबा जम्‍मान जम्‍मान तामगदे चा होसियारी साथ पालन लउ। आमेन। हालेलुया। तिनी य्‍हाङनी विश्‍वासी दुगुला याखरकी प्राथमिकता, य्‍हाङनी दुगुला जिम्‍मेवारी, य्‍हाङनी दुगुसे याङ्बा जिम्‍मेवारीनोन चुनोन हिन्‍ना। जुन बचन परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला, है, जो बचन चा तिग हिन्‍ना? जिउँदो गेङ, है, बचन चा जो को हिन्‍ना? ख्रीष्‍ट येशू हिन्‍ना। हालेलुया। चुला मतलब येशू ख्रीष्‍टरी य्‍हाङनी सोसी चितोःबा। है, य्‍हाङनी आफैनोन बाठो दोसी मानमी, उन्नतिदेन सफलता म्‍हाइबा आहिन, तर ख्रीष्‍ट येशूरी सोसी मानमी, जुन ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा बचन मुबा, जुन थार्बाला तामगदे मुबा, है, जुन बचन मुबा, थे बचन चा य्‍हाङला सुङग्‍याम खाइमाएनोन हटब आतगै। है, दाऊदसे तिग सुङ्बा मुला भिसम, "ह्राङला बचन चा ङाला काङला लागिरी, है, याखरकी य्‍हाल हिन्‍ना" भिसी मान सुङ्बा मुला। आमेन। थे बचन चा खाइमाएनोन य्‍हाङला सुङग्‍याम चा हटब आतगै। अनि ओच्‍छे थेरी भ्रितेबा, थेदा चा ओच्‍छे थेन बचन फिरी, है, तिग लउ भिमुला चुरी? दिन रात ध्यान लउ, है, मुनदेन दिन हरेक समय, है, ध्यान लउ थे व्यवस्थादा, थे बचनदा चुरी पाङ्बा मुला। है, जम्‍मान जम्‍मान स्‍हेदा पालन लउ भिसी मान चुरी पाङ्बा मुला। प्रतिज्ञाला देशरी अधिकार लबाला लागिरी, है, यहोशूदेन छ्‌याम इस्राएलीगदेसे ह्राङदेन छ्‌याम, ह्राङदान, है, ह्राङसे ह्राङदान परमेश्‍वरला लागिरी, है, समर्पण लतोःबा मुबा चु धुइरी। थेतबासेलमा परमेश्‍वरसे चुरी सुङ्बा मुला। आमेन। अनि साँच्‍चै नै चुरी व्यवस्थाला जुन पुस्तक भिसी मान चुरी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला। थे बचन थोरी चा तिग लउ, दिन मुन्‍नोन थेदा एजा लागि परब तउ। साँच्‍चै नै चुरी ध्यान भिबा शब्द त य्‍हाङसे चुरी याङ्बा मुला। ध्यान त अर्गुन य्‍हाङसे तिग याङ्ला भिसम मनन भिबा शब्द याङ्ला। है, मनन भिला। अनि साँच्‍चै नै चुला याखरकी हिब्रूरी चा हागा भिसी मान पाङ्बा मुला चु ध्यान भिबा अर्थ शब्द त चा। है, जुन शब्द चा याखरकी शान्तिसित आनन्दित तसी मानमी, ताङ्सी मानमी, ह्राङसे ह्राङदान, मनोबाद ह्राङसे ह्राङदान, है, याखरकी परमेश्‍वरला शान्ति नरी थे महसुस लसी मान चिबा ताम, य्‍हाङसे चिबा अर्थ तबा मुला। थेन्‍दा बेलामा चुरी य्‍हाङसे तिग याङ्ला भिसम साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला बचनरी ओच्‍छे परमेश्‍वरला ग्‍यामरी जब य्‍हाङसे विचार लला, जब य्‍हाङला विचारदा म्‍लेसी मान्‍मी, जब य्‍हाङला जम्‍मान सेमला, हैन, तामगदेदा म्‍लेसी मान्‍मी, य्‍हाङला जम्‍मान योजनादा म्‍लेसी मान्‍मी, तर य्‍हाङला जम्‍मान योजनादा परमेश्‍वररी सुम्‍पाप लजी भिसम, हैन, परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे चढाप लजी हो भिसम, साँच्चै नै परमेश्‍वरला थे सफलतादेन उन्नति चा य्‍हाङसे प्राप्त लसेला मुला। हालेलुया। आमेन। तिग्‍दा भिसम चुरी यहोशूदा सुङ्बा मुला है, तैँले उन्नति गर्नेछस् र सफलता पाउनेछस्। चुरी स्टेप थेभन्दा अगाडि यो उन्नतिदेन सफलता याङ्बाला लागिरी चा परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बा मुला है? नम्बर 1री तिग तिग पाङ्जी य्‍हाङ चु दोलो जम्‍मान जुन व्यवस्था मुबा थे व्यवस्था चा पालन लउ। दिन मुन्‍नोन थेदा ध्यान लउ, मनन लउ है। थेन बचनथोरी एनी सोसी चिउ। तब है जुन बचन मुला थे बचन भन्दा विपरीत एनी दायाँ बायाँ आदउ, तर थे बचनथोरीन एनी भ्रासी चिउ। ओच्‍छे जेखेन एन्‍से तिग याङ्ला? सफलता याङ्ला, उन्नति याङ्ला। ओच्‍छे जेखेन एन्‍से है परमेश्‍वरसे जुन प्रतिज्ञा लबा य्‍हुल मुबा थे य्‍हुलरी राज लसेला मुबा। साँच्‍चै नै थेह्रङ्नोन तबा घटनागदे य्‍हाङसे चुरी याङ्बा मुला कि साँच्‍चै नै पहिलो स्टेप चा है यो यर्दन नदी तरफ तबा धुइ चुरी य्‍हाङसे याङ्ला 10 पदिन जे मारामार च्याग्‍यो भिसम परमेश्‍वरसे थेरी है, यरूशलेमदा कब्जा लबाला लागिरी ठुलो घ्रेन ढाबा थे युद्धदा डाना लबा है परमेश्‍वरनोन हिन्‍ना। थे सफलता, थे उपलब्धि हिन्‍ना नि त थेनी दुगुला लागिरी घ्रेन लाना लाना भन्दा घ्रेन उपलब्धि, लाना लाना भन्दा घ्रेन उन्नति, सफलता थेनोन हिन्‍ना। कि परमेश्‍वरसे प्रतिज्ञा लबा य्‍हुल थेन्‍से याङ्बा मुला, जुन चा परमेश्‍वरग्‍याम याङ्बा मुला। हालेलुया। थे भन्दा घ्रेन उन्नति थेन्‍ना लागिरी तिग तसेला मुबा है? परमेश्‍वरसे सुङ्बा देश थेन्‍से याङ्बा मुला। थेनोन उन्नतिदेन सफलता। तिग कारण चाहिँ याङ्जी थेन्‍से कि परमेश्‍वरसे सुङ्बा बचनथोरी थेन्‍से पालन लबा मुबा है, यहोशूसे चुरी। हालेलुया। अनि साँच्चै नै य्‍हाङसे चुरी च्याग्‍यो भिसम है उन्नति र सफलताको निम्ति, हैन, केही योग्यताहरू चुरी य्‍हाङसे च्याजी है। जस्तै चुरी उन्नति सफलता याङ्बाला लागिरी हामीले चाल्नुपर्ने कदमहरू यहाँनिर के छ है? पद 6 र 7 पद अनुसार के छ त यहाँनिर? बलियो र खुब साहसी हुनलाई हामीले के गर्नु पर्‍यो? प्रयत्न गर्नु पर्‍यो। हाम्रो जीवनमा पनि है, हाम्रो आत्मिक जीवनमा भनौँ न, हामीले एउटा परमेश्वरबाट एउटा उन्नति र प्रगति हुनको लागि हामीले पहिलो स्टेप के हुनु पर्‍यो? यो वचन अनुसार पहिलो स्टेपमा के हुनु पर्‍यो? परमेश्वरले जुन प्रतिज्ञा, जुन आज्ञा गर्नुभएको छ यहोशूलाई, बलियो र खुब साहसी हामी हुनुपर्छ। यो कुरामा हामी निरन्तर लागि पर्नुपर्छ। पद 6 र 7 पदमा यो कुरा हुन्छ। अनि दोस्रो कुरा चाहिँ के छ भन्दाखेरि, आफ्ना सबै विश्वास र कार्यहरूका निम्ति परमेश्वरको वचनलाई आफ्नो, हैन, आधिकारिक निर्देशन बनाउनुपर्छ। आमेन, हालेलुया। य्‍हाङसे दोस्रो नम्बर तिग भिसम, य्‍हाङसे जुन विश्वास लबा मुला है, जम्‍मान विश्वासगदे अनि जम्‍मान परमेश्‍वरसे लबा गेगदेरी है, परमेश्‍वरला बचनदान य्‍हाङसे आधार स्‍होसी मान्‍मी य्‍हाङनी तिग लतोःला? सोसी चितोःला। त्यही भएर परमेश्‍वरले यहोशूलाई यहाँनिर भन्नुभएको छ कि जुन व्यवस्था दिएछ त्यसबाट तिमीहरू दायाँ र बायाँ कतै पनि नहुनु है, त्यसमै लागिरहनु, दिनरात थेदा खेन्‍गो, दिनरात थेदा मनन लउ, ध्यान लउ भिसीमान सुङ्बा मुला। होइन, अर्को ताम य्‍हाङसे तिग पद 7री च्याग्‍यो भिसम थेनोन मुला, होइन त? अनि अर्को ताम तिग मुला? दिनहुँ परमेश्‍वरको वचनलाई पढ्नु र मनन गर्नु। पद 8री चुनोन ताम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला। र आफ्नो जीवनभरि उत्साह साथ परमेश्‍वरको उपस्थिति खोजी गर्ने निर्णय बनाउनु। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरला उपस्थितिरी चाहिँ खेन साँच्‍चै नै चु विजय, चु उन्नति, चु सफलता य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। है, साँच्चै नै य्‍हाङ सफलता, उन्नति याङ्बारी चा ल्‍हानान, है, म्‍हन्‍बान मुला। तर परमेश्‍वरला प्रेजेन्सरी, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी य्‍हाङनी सोसी चिबाला लागिरी, है, खाह्रङ् लसीमान ह्राङसे अभ्यास लबान मुला। ह्राङला पर्सनल प्रश्ननन, है, चु ङादान ह्राङदानन जम्‍मादान, है, खाह्रङ् लसीमानमी य्‍हाङसे साँच्चै नै चु परमेश्‍वरला उपस्थितिदा अनुभव लबाला लागिरी खाह्रङ् लसीमान य्‍हाङनी सोबान गेन मुला। है, साँच्चै नै दिनौ परमेश्‍वरला वचनदा मनन लसीमानमी, परमेश्‍वरसे सुङ्बा वचनथोरी विश्‍वास लसीमानमी, परमेश्‍वरसे लबा घ्रेन गे दुगुला चर्चा लसीमानमी, है, खाह्रङ् लसीमान य्‍हाङनी सोसी चिबा मुला भिबा ताम, है, ह्राङसे ह्राङदान खेन्‍गो, ह्राङनी दुगुसे। हालेलुया। जब य्‍हाङसे चु तामगदे लजिउ भिसम, साँच्चै नै य्‍हाङसे उन्नतिदेन छ्‌याम सफलता परमेश्‍वरग्‍याम य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। हालेलुया। चुनी तिरी चुरी य्‍हाङसे च्‍याजी है, परमेश्‍वरसे यहोशूदा, यहोशूला लागिरी सुङ्बा जुन सन्देश मुबा, जुन आज्ञा दुगु मुबा चुरी है, याखर कि सफलतादेन उन्नति याङ्बाला लागिरी तिनी य्‍हाङदानोन चुरी है, तिगैनोन स्‍हेगदे तिनी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला चुरी। है, चु स्‍हे सुङ्बा धुइरी चु सफलतादेन छ्‍याम भौतिक, हैन, तिगै बेला, सरी, चु सफलतादेन उन्नति भिबा ताम चुरी जति मुला, चु तामगदे चा जति जति य्‍हाङनी परमेश्‍वररी आज्ञाकारी तसीमानमी सोसीमान चिला, जति य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनथोरी मनन लसी, ध्यान लसीमानमी दिनरात सोसी चिला, परमेश्‍वरदा साँच्‍चै नै बाध्य तला थेरी, है, साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदा, है, मोलम पिन्‍तोःबा याखर कि ओजा तला। चु ताम सुङ्बा धाबेनोन चुह्रङ्बा य्‍हाङसे आघोगे, है, साँच्‍चै नै य्‍हाङसे चु तामदा आघोगे। तिगै भिसम जति पनि परमेश्‍वरसे चुरी उन्नतिदेन प्रगतिला ताम लबा मुला, है, कहिलेकाहीँ य्‍हाङनी याखर कि सङ्कष्ट, होइन, याखर कि दुःखग्‍याम निसीमानमिनोन, है, सोसी चिबाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा अगुवाई लखम्‍ला। है, जुन य्‍हाङसे, भनौँ न, य्‍हाङसे विचार लबा मुला, तर थे ताम तजेखेन आहिन कि, तर परमेश्‍वरसे कहिलेकाहीँ य्‍हाङदा दुःखग्‍याम, है, याखर कि शिक्षा लोप्‍बाला लागिरी, याखरी पाठ लोप्‍बाला लागिरी, है, याखरी परिस्थितिग्‍यामनोन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे डोर्याब लखम्‍ला, है। तर अवश्य पनि परमेश्‍वररी य्‍हाङ भरोसा लइ, परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे विश्‍वास लइ कि परमेश्‍वरसे, है, ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा वचनरी य्‍हाङसे विश्‍वास लइ। य्‍हाङसे हिब्रूला पुस्तक य्‍हाङसे, है, 13 अध्यायरीनोन च्‍याग्‍यो भिसम, थेरी सुङ्बा मुला, एनीदुगुला जीवन चा रुपियाँ पैसारी, रुपियाँ पैसाला मोहरी ओजा भर आतउ। एकचोटि पढब लइले है, कति ज्‍यबा ताम मुला थेरी। हिब्रूला पुस्तक 13 अध्यायरी। धरेम जिन्दामजी। माफ लसीगो, हिब्रूला पुस्तक 13 अध्याय भिजिम। ओके। माफ लसीगो, चुरी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला वचन चाहिँ सुङ्बा मुला है। ङाइ कुनै पनि रीतिसे एनीदुगुदा ख्‍लासीला आरेनोन, ओच्‍छे ङाइ एन्‍दा त्यागब लसीला आरे भिसीमान सुङ्बा मुला चुरी है त। अनि साँच्‍चै नै चु वचनदा य्‍हाङसे खेन्‍सीमानमी, दिनरात परमेश्‍वरला वचनथोरी य्‍हाङनी मनन लसीमानमी है, परमेश्‍वरलान उपस्थितिरी य्‍हाङनी सोसी चि तिनीला चु वचनग्‍यामसे य्‍हाङसे लोप्‍तोःबा ताम चुनोन हिन्‍ना कि परमेश्‍वरला आज्ञादा य्‍हाङसे पालन लतोःबा। हालेलुया। तिनीला वचनना शीर्षक चुनोन हिन्‍ना, परमेश्‍वरला आज्ञादा य्‍हाङसे पालन लतोःला। जुन परमेश्‍वरसे आज्ञा यहोशूदा दोन्‍बा मुबा, यहोशूसे आज्ञाकारी तसी मानमी थेरी थे आज्ञादा पूरा लबा मुला। तर तिनीनोन य्‍हाङनी दुगुदा पिन्‍बा आज्ञा जतिगै हिन्‍ना, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन आज्ञा है, तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला ह्राङला चेला दुगुदा। य्‍हाङसे मत्ती, हैन, सुसमाचारला पुस्तक मत्ती 28 अध्यायला य्‍हाङसे अन्तिम 20 पदरी च्‍याग्‍यो भिसम कि जम्‍बुलिङला है, जम्‍मान अन्तिम दिन, अन्तिम धोनान ङा एन्देन छ्‌याम तसेला मुला भिसीमान थेरी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। चुनोन तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे लबा याखरी कबुल हिन्‍ना। चुनोन ख्रीष्‍ट येशूसे लबा य्‍हाङला लागिरी याखरी प्रतिज्ञा हिन्‍ना। हालेलुया। कि परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला कि ङाइ एनीदुगुदा पिन्‍बा जम्‍मान आज्ञागदे चा एन्‍से तिग लउ? पालन लउ है। एनी, थेनीगदेदा जम्‍मान म्‍हिगदेदा लोप्‍गो, च्‍यागो ङा चु जम्‍बुलिङला, हैन, अन्‍त्यधोनान जैलेन सदनना लागिरी एनीगदेदेन छ्‌यामनोन मुला भिसीमान तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे याङ्बा आज्ञा चुनोन हिन्‍ना कि परमेश्‍वरला राज्‍यला प्रचार य्‍हाङसे लतोःला। म्‍हिसे ङ्‌यान्‍गै आङ्‌यान्‍गै। य्‍हाङनी दुगुदा य्‍हाङसे चु लबा सेवारी म्‍हिगदे दुगुसे जेसुकैनोन भिगै, थे य्‍हाङला लागिरी याखरी प्रशंसाला ताम हिन्‍ना। हालेलुया। तरै पनि य्‍हाङसे चु चा ख्‍लाला आत, चु ताम म्‍लेला आत, परमेश्‍वरसे धोन्‍बा आज्ञादा य्‍हाङसे पालन लनोन तोःला। हालेलुया। जुन राज्‍यला सुसमाचार य्‍हाङसे प्रचार लनोन तोःला। हालेलुया। थे आज्ञा य्‍हाङदा दोन्‍बा हिन्‍ना नि, जसरी परमेश्‍वरसे है याखरी पिन्‍ना दोन्‍ना भिसीमान लबा प्रतिज्ञाला देश चा इस्राएलीगदेला ङाच्‍छा मुबा। तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा प्रतिज्ञा लबा चा है, तिग प्रतिज्ञा लबा मुला? साँच्‍चै नै कि परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ एक दिन गिक तसेला मुला। परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ छ्‌यामनोन थेरी तसेला मुला। य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा म्राङ्सेला मुला थे दिन है। थे दिन जम्‍मान म्‍हिगदे दुःखदा म्‍लेसी मानमी, जम्‍मान सेदा म्‍लेसी मानमी, परमेश्‍वरला आनन्दरी रमाहट लसेला मुला भिसीमान य्‍हाङसे प्रकाशला पुस्तकरी य्‍हाङसे 22 अध्यायरी, 19 अध्यायरी च्‍यागे भिसम थुमाला ब्‍याहला ताम मुला थेरी। है, चु प्रतिज्ञा, चु आज्ञा चाहिँ य्‍हाङदानोन परमेश्‍वरसे धोन्‍बा मुला कि जम्‍मान म्‍हिगदे चाहिँ पापरी सिबा म्‍हिगदेदा जम्‍मान म्‍हिगदे थे परमेश्‍वरला आनन्दरी परमेश्‍वरदेन ताङ्बा ग्‍लारी भबारी थे आज्ञा चाहिँ तिनी य्‍हाङदा ख्रीष्‍ट येशूसे परमेश्‍वरसे धोन्‍बा मुला कि जुन चाहिँ राज्‍यला सुसमाचार हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टसेनोन साँच्‍चै नै ह्राङला सेवकाई लबा धुइरी साँच्‍चै नै है सभाघररी क्‍यार्थेरी राज्‍यला प्रचार लबान भिसीमान सुङ्बा मुला थेरी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम, मत्तीला पुस्तकरी च्‍याग्‍यो भिसम येशू ख्रीष्‍टले पनि राज्‍यको प्रचार गर्नुभएको कुरा, सुसमाचार सभाघरहरूमा शिक्षा दिनुहुँदै प्रचार गर्दै है। साँच्‍चै नै तिनी य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चुनोन हिन्‍ना कि परमेश्‍वरदेन छ्‌याम तना लबाला लागिरी, हैन, म्‍हिगदे जम्‍बुलिङला म्‍हिगदेदा य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ह्रुप तना लबाला लागिरी य्‍हाङनी याखरी माध्यम दोतोःला। तिनी थे आज्ञा, यहोशूदा ह्रङ्‌बा आज्ञा तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। थे आज्ञारी य्‍हाङ भ्रज्‍यो भिसम ख्रीष्‍ट आफैसेन, परमेश्‍वर आफैसेन ह्राङला आत्‍मासे य्‍हाङदा थे गे लसेला मुला, थे गे सफल तना लसेला मुला। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजे तगै। तिनीला चु बचनग्‍याम ङाइ विश्‍वास लबा मुला, ह्राङनी दुगुसे चु बचन गोसी स्‍युबा मुला है। ङादा माफ लसीगो, कतिपय तामगदे ङाइ पाङ्गे लबा तामगदे जके चु तामाङ भाषारी, हैन, त्यति, तिग भिला, फ्याट्ट आहानी है। तर माफ लसीगो, य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु ल्‍हानान आशिषित तबा मुला तिनीला चु बचनग्‍याम। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरसे जुन आज्ञा य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला, दोन्‍बा मुला, थे आज्ञा चा तिनी य्‍हाङसे तिग लइ, पूरा लइ, पालन लइ, थे आज्ञाथोरी य्‍हाङनी मनन लइ, दाहिने देब्रे यताउति आहिन, तर ख्रीष्‍ट येशू केन्द्रित तसी मानमी य्‍हाङनी सोसी चिज चु जम्‍बुलिङरी। हालेलुया। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजी तगै। तला चु ल्‍हुइ सरी, चु धुइ परमेश्‍वरदा ल्‍हानान थुजी तगै।